Hai, rimchaksoa sakantiko niani gitalgipa video-ona. Na·simang sakantiko niani Paiporot channel-ona rimchaksoa. Na·simang sakantian jemangan gital mande ong·genchim ong·ode, ia Paiporot channel-ko dakchake donang, pachina na·simang sakantiko anga man·na gita anga kusi ong·bea. Nigimin na·simang sakantiko nianga Paiporot channel-ni family-ni gita rimchaksoa sakantiko. Da·alo anga na·simangna an·chingni mandera·ako man·na krabegipa Meghalaya a·dokni gitcham Chief Minister aro opposition-ni dilgipa Dr Mukul Sangmani bidingo anga na·simangna koborko ra·baenga. Koborangko man·soani gitade All India Trinamool Congress-ni office-ko songreaniko dontonge, dingtang dingtang party-ni ge·gni dolni dilgiparangko gronganiko dakenga ine an·chingba koborangko man·soenga mo. Nigimin mai mai party-rangko grongenga, ukode aganna man·kuja, aro mention ka·na gita man·kuja, aro uni giminde da·o maming proof-ba dongkuja. Indiba uni Delhichina re·angani miksonganiko da·o gita dingtang dingtang u·igipa manderang, ma·sigipa manderang sipane dongenga mo. Indiba sako gronganiko dakenga aro iani gimin maming proof dongkujaenga. Ja·manosa koborangko man·gen mo. Re·baenggipa GHADC election-ni bidingo mamingba agangrikani dongjaenga baksa TMC doloni susana miksonganiba dongjaenga ine uni apsan kam ka·rimskagiparang agananiko dakenga mo. TMC party-oni apsan biming un baksa kam ka·rimskagiparang agananiko dakenga mo. NPP ba gipin dolrang baksa bakrimna cholko tariengnaba donga aro uni party ge·sana bate dilgiparang baksa agangrikaniko dakenganina re·baenggipa 2028-na skangde, da·o ia an·ching da·o re·baenggipa 2028 MLA election-o una skang skang bakrimnaba donga ine agan janapaniko dakenga mo. Nima baditana kingking kakket ong·gen. Uarangkosan na·simangna koborko ra·baenga. Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikoba mitela. A·chik A·song tangbangchina, Paiporot channel niksengchina, na·simang sakantiko mitele, iano dontongatna skbea. Sakantiko mitela.